An cost mond a-i é dij galantòm, a l'é vèra, ma a-i é dcò dël birbi, dij plandronass ch'as na sbefio 'd tut e 'd tuti e ch'a serco mach d'ambrojé ël ters e ël quart për ampinissi ël sacòci. Dij impostor, pì fàuss che l'ànima 'd Gida, che për 10 sòld a vendrìo sò pari. Tre mèis fa, col bel merlo 'd Flipòt, a-j é mnije maravia la dòna, e sfido, chial sempri a l'òsto e chila sempri a giusté da la matin a la sèira. Chial a s'é mach mariassi përchè ël contrat a-j convniva, a l'ha sposà na dòna mach përchè ch'a l'ha portaje an dòta na cobia 'd beu e na mesa dosen-a 'd galin-i e 'd crin, sensa conté l'àutra ròba. N'afé d'òr: a s'é ampinissi la stala e l'ha trovà chi ch'a-j travajava la tèra sensa tiré fòra un centésim. E coma la mantniva? Polanta a la matin, polanta a la sèira, a l'ha finì d'ampolentela ant na manera tala che sa pòvra dòna, a fòrsa 'd travajé e mangé mal, a l'ha pì nen podù sté dricia e s'é cogiassi. E ël dotor ch'a l'ha visitala a l'ha dit ch'a l'aveva l'òrgano deperito e ch'a l'era grave. Anlora a Flipòt a-j é pijaje na specie 'd rimòrs, e adess sté a senti ch'a-i ven ël bon. Sor prevòst ògni tant a l'andava a trové la maravia për feje coragi. Anlora Flipòt a l'ha ciapalo da na banda e a l'ha dije: Ch'al senta, sor chirà, se la mè dòna a la guariss, mi fass in vot, vagh a vendi ël pì bel beu ch'i j'heu ant la stala e ij sòld a son për la cesia. Ben, veuri chërdi? Da col di lì la dòna a s'é bitassi a sté ben e adasiòt adasiòt a l'é guarìa. Passa un mèis, passa doi, e Flipòt a s'era desmentiassi dël vot. Già, a l'ha la memòria chirta, ma sor chirà a l'ha pensà ben chial 'd ricordejlo. Ij vot a bsògna mantnije. E ben, a l'ha dit Flipòt, mèrco vagh al mercà a vendi ël beu e i-j pòrt ij sòld. E difati ël mèrco a l'é andà ant la stala, a l'ha destacà ël beu, peui a l'ha pijà la cavagna, a l'ha bitaje aden na cobia 'd galin-i e a s'é andassna al mercà. Rivà là, un negossiant a l'ha vardà la bestia e a-j ciama: Vari d'is beu? 10 liri, a-j dis Flipòt. E ël negossiant a l'ha slargà j'euj: 10 liri? Pròpi parèj, ma con ël beu a bsògna caté dcò la cobia 'd galin-i. E lì a l'ha tiraje fòra da la cavagna: Sensa ël galin-i, mi vend nen ël beu. Ma e vari dël galin-i? 30 marengh. E ël negossiant a l'ha pensà: Chial-chì a l'é mat, al vend ij beu al pressi dël galin-i e ël galin-i al pressi dij beu. Peui, vist che ël contrat as podiva fessi, a l'ha pagà beu e galin-i e a s'é andassna. Ma Flipòt a l'era pa mat, eh nò, përchè apen-a rivà al pais a l'é andà dricc dricc da sor chirà e a l'ha dije: Sor chirà, son ëmnì a paghé ël mè débit. Peui a l'ha gavà un biet da 10 liri dal pòrtafeuj e a l'ha dajlo. La cossiensa a l'era a pòst? Ah nò, mond birbant! A l'é che Flipòt a l'andrà dricc dricc a brisaté ant l'infernass, is plandronass dla malora!